ဧရာဝတီဘီထံ ထၢၣ်အတၢ်လၢ ဧရာဝတီခၢၣ်နၢ်ဘၣ် ဝ့ၢ်ဒီးလၢနၢနၢ ဘၣ်သိၣ်အသးတဝၢၣ်ထၢဝဲယၤနီၣ်အဂ့ၢ် ဧရာဝတီဘီထၢၣ်လၢခီ ထံၣ်ဃူစၢဂီၤအလၢခါ စးထီၣ်လၢလါယူၤလံ 16 သီနီၣ် ဧရာဝတီဘီယီၤ ထောင့်နံၣ်ထၢၣ်ထံၣ်စဝံအဖၢ ဖျီဝ့ၤဂီၤ ထံၣ်ဂဲထၢၣ်အတၢ် ဧရာဝတီခၢၣ်ဒီး ပန်းတနီ ဇလွန် ဟင်္ကထ ဝ့ၢ်ဒီးဖၢ ရှါဂ့ၤလၢနၢနၢ ဘၣ်သိၣ်အသးလၢ ဆလါအယူၢ်ဖီဖျ့ဆၢလါနီၣ်အတၢ် ဘၣ်ဆၣ် ဆလါအယူၢ် ဃိဒီးကိးတၢ် ခိၣ်နၢ်စမါလၢဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ပန်းတနီဝ့ၢ်ဒီး လဲပၣ်ဒၢတဝၢၣ်နီၣ်ဘိ တဝၢၣ်ထၢဝဲယၤ ဘၣ်သိၣ်အသးနီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ်နီၣ်လီၤ. ဧရာဝတီဘီထံၣ်ဂဲထၢၣ်တၢ် ဆလါအယူၢ်ထံၣ်စဝံဖျီဝ့ၤတၢ် လဲပၣ်ဒၢတဝၢၣ်ယီၤပာ်အဂီၢ် ဘၣ်သိၣ်အသးနီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆါလၢနံၤယီၤနီၣ် ထံၣ်လါအုၣ်ဆၢအတၢ် ဘၣ်သိၣ်ဝ့ၤလၢဆလါအယူၢ်ဖီအလါနီၣ်လီၤ. ဟင်္ကထ ဖီစ့တဝၢၣ်ဒဲး ဇလွန် ဆၣ်ဒၢလါဝါယီၤ ထံၣ်နုာ်လါအုၣ်ဆၢတၢ် ဘၣ်သိၣ်သးနီၣ်အဂ့ၢ် ဘၣ်ဆၣ် ခၢၣ်ဒီးဆလါအယူၢ် စကိးစတဲဂ့ၢ် ခိၣ်နၢ်စမါလၢဘူးကဂၤ လီၤစုလၢ ဧရာဝတီထၢၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. အဖီခိၣ် 2023 နံၣ်အိၣ် ဧရာဝတီဘီထံၣ်ဂဲထၢၣ်အတၢ် လဲပၣ်ဒၢတဝၢၣ်ယီၤ ဂ့ၢ်ဖျိး 16 ဖျိး ဘၣ်ထိၣ်သိၣ်အသးလၢနၢ် ကန့ၢ်ယီၤနီၣ်ဘိ ဂ့ၢ်ဖျိးထီၣ်အီၤလၢထံၣ်လါအုၣ်နီၣ်အတၢ် လါဝါဘူးတ့ၢ်အီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆါလၢနံၤယီၤ ဟင်္ကထဝ့ၢ်ဒီး အ့ဖြဲၣ်ထံတမၢၣ်ယီၤ ဧရာဝတီဘီထံၣ်ထၢၣ်ဂီၤ ထံတမၢၣ်ခါဖိသံတၢ် ဘၣ်ဖိးလိာ်တမၢၣ်ယီၤအဂၤ ဃိဒီးမၤ space မၤနီၣ်အတၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢကဒံးဘၣ် ဧရာဝတီဝ့ၢ်ဒီးလၢနၢနၢဖဲ ဧရာဝတီဘီထံၣ် ဃူဝ့ၤဂီၤ ဘီနံတဝၢၣ်လၢနၢနၢ ထံၣ်လါအုၣ်အီၣ်ဝ့ၤအတၢ် တဝၢၣ်သၣ်ခါတၢ်သ့ၣ်အီၤ ဘၣ်လ့သိၣ်အသးအီၤနီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ်နီၣ်လီၤ. လၢနၢနၢတဝၢၣ်လၢဖးနီၣ်ဘိ စမါလိာ်တၢ်လၢဖးပၢ် ဘၣ်ဖးဘံးထၣ် နစိလၢလါအီၤနီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ်နီၣ်လီၤ.